Ciek mɔ dhual dhual ma. Ciek mɔ dhual dhual ma. Ciɛn dhɔl ji̱ ji̱n ji̱n ca lɛ la kɔn gat. Gat ci ca ji̱n ji̱n. Ɛn muɔr däk guda. Ɛn dɛ ca lɛ. Ji̱n ca lɛ. Mani biet nyama nyam. Ma ciek mɔ ma mɛ cɛ cem ni ma. Lɔc mani. Kɛn ciek mɛn cɛ buri wur nyama nyama. Mani nyama ma la de pal lɔc piny. Ɔ mani la. Ma lɔc pal piny. Ala wi̱c mɛ. Ala wä dan mɛ ji̱ jiɛk. Four generation. Ala gat ni nhiam. Te mi ala de gat lɔ dak tuɔl mi dan mi. Okay, ci de sen wa ma mi kɔŋ sen. Mɛ mɛ de dipu. Mɛ mɛ de dipu. Te wa ala gat ni nhiam. Cɛ la lap a gatdu. Cɛ la lap a gatdu ŋi̱th kuɔtdä. A la mi nan kul bä dap kɛ jɔak. Cɛ la lap a gatdu. Ɛ tɛ pä lɔc piny mi ci jiö to̱ i̱ ci jɛn calɛ. Ama kui̱ ma kui̱ ma ciɛ kɛ li̱w ji̱ ma kui̱ ma kɛ li̱w. Dop go̱ri bi jiäk ɣɔnä. Ma jɛn dap gatdu ma. Ëë. Ma jɛn bi ma lɛl dhɔr mɛ. Ai ji̱n. A jɛn bi bän ji̱n kɛ bi dhɔr a bi ma lɛl. Kuru wi̱i̱ kua. Nyam nyam. Biɛ. Mɛn ben bɛ ji̱ ba mɛn mi ti tɛk wä. Ɛ tɛk ruac pay kuɛn ni jɛn gua̱dɛ. Ci gua̱dɛ. Kä bä kɔn kɛn ci gua̱dɛ di ko̱ gat ji̱ni. Mɛ nan calar ko̱ gat calar nɛrɛ. Ji̱ni dee muɔɔr ci dop go̱o̱k la wä nɛrɛ gat ji̱ni ci jɛn cal gat. Gat ni ci dap. Ɛ kul kɛn ci dap ji̱n dee ala gua̱dɛ dhol cɔal gua̱dɛ kui̱ jiɛ bɔn jɛn ko̱ dak ciëŋdan. Ci dee bä nin kɛ dak ciëŋ. Mɛ jiɛn kɛ jɛn ci wä cɛ ciek ram bä mɔ. Ci dee bä nin kɛ dak ciëŋ. Bä nin dak ciëŋdan thal mɛ dee. Ji̱n wula liŋ ni ruany ni nɛn ti kɔkiɛn ɔ. Bi luɔt lat guali. Ɛ jɛ luɔt da thal luɔt da diɛn. Ji̱n wula liŋ ni ruany ni nɛn ti kɔkiɛn ɔ. Dee kul kɛn ci ji̱n dap bɛ. Cu ŋuak lat kɛ ruany ji̱n. Liŋ. Ji̱n ci dee muɔr cal kan. Kä ŋän ni ci ɛn dee guɔt. Kä gat jɛn ni dee guɔt. Ni ci dap bä ni. Bi guɛ kulɛ kany ni kac di. Aja, aja.